کسانیں حوالہ ءَ، مزنیں حوالہ ءَ، بزنس ءِ حوالہ ءَ ایکسپرٹ ایں، تو ما واجہ ءَ گیشیں جست کنیں۔ شکور صاحب، انچو کہ شما یک سمیڈا، یک ادارہ ایں، اتھارٹی، تو یک برے سمیڈا ءِ حوالہ ءَ مارا سرپدی بدئیں، کدی جوڑ بوتا، او ایشی مقاصد، آبجیکٹیو چی ایں، او تو ما مردم مہلوک ءَ سرپدی دے۔ ڈاکٹر صاحب، باز منتوار، باز منتوار۔ بیسیکلی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز ڈیولپمنٹ سر 1998 ءَ جوڑ بوتا۔ 98۔ اور تقریباً یہ پنچ آفیسز ایں، درا آفس پروونشل ہیڈ کوارٹر، مطلب کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ ءِ تہ ءَ آفیسز ہستیں۔ اور کوئٹہ ءِ تہ بیسیکلی آفس کہ ہستیں سمنگلی ہاؤسنگ اسکیم ایں۔ جی۔ اور یہ کہ ہستیں، کسانیں اور نیامیں درجہ بزنسز ءَ فیسیلیٹیٹ کنت، ایڈوائز دنت، کجام ٹائپ ءِ بزنس بی، تو یہ حوالہ، یہ تقریباً 25 سال بئیگ ایں کار کنگ ءَ بلوچستان ءِ تہا۔ جی، ہمے وڑا اے ادارہ جوڑ کنگ ءِ دگہ طریقہ کار چی ایں؟ کسے اگاں، سمال مراد چی ایں کہ آئی ءَ شما چے وڑا ڈیفائن کنے، ظاہر کنے؟ او میڈیم ءِ توکا کجام بزنس بوت کناں، او اے حوالہ، او دومی ایشانی شما وام دیئے، باقاعدہ سپرویژن کنے یا اے طریقہ کار چی ایں شمئے؟ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو۔ ڈاکٹر صاحب، بیسیکلی سمیڈا ءِ کہ کار ہستیں، بیسیکلی ایڈوائز کنگ ءَ ایں کہ کجام بزنس تو کجام ایریا ءِ تہا پراپرلی بزنس ایں۔ تو سمیڈا ءِ ویب سائٹ ءَ بیسیکلی 450 ما فیزیبلٹی رپورٹ، پری فیزیبلٹی رپورٹ ما را گوشن کہ بھئی چون بزنس سٹارٹ بی اور کجام کجام طرح چی شما مطلب رہنمائی کنے؟ رہنمائی کنا سر۔ ہاں۔ من رہنمائی کنا۔ اور آئی تہا ما سمال اینڈ میڈیم والا کہ تو سوال جست کرتا۔ آئی تہا اسپیشلی سر ایشن کہ من آئرا چارن کہ بھئی آ کجام لیول بزنس ایں۔ بس کہ اگر من پیسہ والا چارن تو اسٹارٹ فرام مطلب یک روپی ٹل 50 لکھ روپی من آ سمال بزنس کنسیڈر کنا۔ پدا 50 لکھ آن زیات تقریباً 4 کروڑ ءِ نیمہ یہ میڈیم ایں۔ تو آئی تہا اگر من چی بلوچستان ءَ چاراں تو بلوچستان ءَ سر من پنچ سیکٹر تہا بیسیکلی تقسیم کناں۔ اولی کہ ہستیں ایگریکلچر ایں، لائیو سٹاک، منرل، فشریز اینڈ سروس سیکٹر۔ جی۔ بیسیکلی یہ را چیک کناں۔ پدا ما را مزید سب ڈیوائیڈ کناں دومی سانی چیزے تہا۔ گڑا شما دنیگا یہ حوالہ کہ 25 سال ءِ توکا مطلب شمئے رزلٹ چے بوتا، چنچو مھلوک انوالو بوتا، گوں خاص کر سمال میڈیم بزنس انٹرپرائز ءِ حوالہ و بلوچستان ءَ چونیں گنجائش ہستیں؟ سر، بلوچستان تو اللہ تعالیٰ ایک جوانیں ایک خطہ ایں کہ اودا تقریباً پاکستان ءِ نیمہ ایں تقریباً بلوچستان، اودا اپرچونیٹیز تو باز زیادہ ایں۔ جی۔ اسپیشلی کہ منی کہ من گوشاں کہ یوتھ ایں یا ورنا ایں، آ اسپیشلی بزنس ءَ نہ آئیگ ایں۔ ہاں۔ زیادہ تر ہما نوکری سائیڈ ءَ روگ ایں۔ تو منی کوشش ہمیش ایں کہ بلوچستان ءِ چکہ کہ بچک اسٹڈی کنگ ایں یا کالج یا یونیورسٹی تو وانینگ ایں یا وانگ ایں تو اودا کہ ہستیں ہم ٹریننگ پروگرام چے کناں، آرگنائز کناں تاکہ وہ آئرا ما ذہن ءِ تہا یہ چیز ہم کہت کہ اگر نوکری نہ ملی تو منی گوں کجام کجام ایریا ءِ تہا اپرچونیٹی ہستیں، من بزنس کرت کناں یا کاروبار کرت کناں۔ باز جوان۔ لازمی شرپدار مردم چہ پبلک سیکٹر ءَ ملازمت ءِ کمی است ایں۔ مکیں نیستی برابر ایں کہ چو نوجوان مختلف شعبہ زندگی توکا فارغ باں، ڈگری گراں، روزگار ءِ کمی ایں۔ تو پبلک سیکٹر اے حالات ایں، نو ضرور پرائیویٹ سیکٹر ءَ اے نیمگا لازم بزنس تو کنے، بلے بزنس توکا سپرویژن، رہنمائی، کجام بزنس ءَ تو کنے، و آئی گنجائش چی ایں، ہمائی حوالہ چنچو ترا ہما ہنر ہستیں نیستیں، ہما زانتکاری ہستیں نیستیں، تو لازم اے درائیں چیز انچ پہ دیم نہ باں۔ نو مردمانی کرا زر نے، اگر کسے کجام بھی بینک ءَ وامی زوری یا مردمی مدد دیگا، تو لازم آ انچیں جاگہ ءَ ہرچ و درچ کن کہ تو آئی شریں رزلٹی بے، پراپرٹی بے یا یہ زندگی توکا دگہ تبدیلی بیت۔ تو اے حوالہ الم یا